im dāpiji im jab inojeikḷọk, kūkki, dāpiji im kōmājojoiki. Ta kein jej kūkki im dāpiji? Men ko bwinnid, ṃanit ko ad, kajin ko ad, im jeḷā ko ad. Juon in ej jarjartok jān lowaan jeḷā ko ad ṃakṃake, eñin ekar itok kajjitōk kake ilo jọteen in rainin. Im ilo tōre in kōj jej pitōk pein jibwid im jiṃṃaad im kōjepḷaak doon ñan bukwi bukwi iiō likḷọk jān rainin. Naan eo jej itok bwe jen roñjake, āinwōt ekar itok kajjitōk ikijjien, eñin kwōjkwōj. Juon naan eo bwe an ḷap im ejeja raar roñjake. Meḷeḷein naan in kwōjkwōj ej kakien, ak juon kien eo eṃōj an dedeḷọk im eḷḷā jān jikin pepe eo an irooj ro ad. Rainin ewōr jikin kōṃṃan kien eo rej ṇa etan Nitijeḷā, eo me ej pād ilo Republic eo an Marshall Island. Ak kar ṃokta, kar etan jar ṇe, ejjajjar eo wōt ṇe, ri kōṃṃan kien an irooj ro ej, im laḷ ko ad, etan jar ṇe kar bar Nitijeḷā. Im cabinet eo aer rekōn ṇa etan Keoonjeḷā. Nitijeḷā, Keoonjeḷā. Aolep men kein reban jepel jān doon, Nitijeḷā eo kab Keoonjeḷā eo. Men ko rej juraaki kein. Men ko bwinnid im ṃanit, ṃweied, kajin ko ad, im jeḷā ko ad ṃakṃake. Kiiō jān ilowaan jeḷā kein, naan eo in kwōjkwōj. Ñe koṃij lale an Nitijeḷā kweilọk, rej kōḷḷāik bwijin resolution kab bill. Im rej erom kien, eḷaññe eṃōj aer weeppān ilo floor eo an Nitijeḷā. Etto, ñe ej ṃōj an eḷḷā ippān Nitijeḷā, Keoonjeḷā, rej erom kwōjkwōj. Naan ṇe jej katak kake rainin. Jet kien ko eṃōj aer likio, ak jet resolution ko eṃōj aer likio, jej ṇa etaer jet kwōjkwōj ko eṃōj aer tōprak. Kwōjkwōj jān Nitijeḷā eo an irooj ro ej. Im eñin meḷeḷein naan in kwōjkwōj. Kwōjkwōj ej meḷeḷein kakien ak kōṃṃani jet kien ko. Ekwe, jekdik jeḷā kien kein rej itok jān ia? Ekwe, jān Nitijeḷā eo ad ṃakṃake. Bwe kōj kar baj jar in kōṃṃan kien eo ad wōt ṇe, etan ṇe Nitijeḷā. Im cabinet eo me an irooj ro ṃakṃake, eo ḷalem opiij ko rej pād ilowaan, ekwe, etan Keoonjeḷā. Ekwe, men ko rej juraaki kein raan ko. Im ñe ej ettōr juon bill ededeḷọk an tōprak, rej ba, ebuñ kwōjkwōj an irooj ro ej. Ewi kwōjkwōj eo? Aolep allōñ jej ejjek. Ejjeḷọk juon enaaj ālikwōj kien in ak kwōjkwōj in. Eḷaññe eṃōj an diwōj jān Nitijeḷā eo im Keoonjeḷā eo, Ṃajeḷ in ej juraake. Eo ejjab kōṃṃane, enaaj wōr ruon eḷap ñan mej. Kōnke erupe kien eo. Ij keememej wōt bwe elōñ allōñ remootḷọk ikar keememej bao ṇe kūdid, juon bao jidikdik, ak eḷaññe ej kūdid kwōjkwōjtok im kūdid kwōjkwōjḷọk, ej kaalikkar kien ko ej ṃōj aer eḷḷā ioon Nitijeḷā eo an irooj ro. Ekūdid kwōjkwōjtok, enaaj wōr kwōjkwōj eṇ enaaj waḷọk. Ekūdid kwōjkwōjḷọk, elōñ kwōjkwōj eṇ etōprak. Āinwōt bar bill kaṇe rej ejaaki rainin. Ejjeḷọk oktak. Im eñin naan eo jej kar ḷōmṇak bwe jen roñjake āinwōt an kar itok kajjitōk ikijjien. Jej kaṃṃoolol armej rein rekar letok kajjitōk in ikijjien naan ḷapḷap in kwōjkwōj. Ibar kōṇaan āliji juon alen, kwōjkwōj, naan in kwōjkwōj ej meḷeḷein kien ko eaeki im dedeḷọk kakieni im ṇa ḷōṃaer im rej mour im jerbal. Āinwōt bill kaṇe rej eḷḷā ilo Nitijeḷā. Ṃajeḷ in ekōn jab eṃṃakūt kōn naan waan, ej eṃṃakūt wōt iuṃwin kwōjkwōj ko an irooj ro ak kakien ko an irooj ro ej ilo raan ko ṃokta. Im eñin kar jekjek in. Wāween an kar rūtto ro kōṃṃan bill im resolution. Rej kweilọk ilo Nitijeḷā eo aer im kōṃṃan kien, ej ṃōj ṇa rej kōttar ñāāt er ñan peḷaak ko emān. Kwōjkwōj men ṇe. Etan men ṇe kwōjkwōj. Im jen keememej rainin wōnṃaanḷọk bwe ñe kwōj roñ aer ba ebuñ kwōjkwōj eo an irooj raṇ, etōllọk juon kien jān irooj raṇ. Ejjeḷọk juon emaroñ ruje ak ālikwōje. Eñṇe meḷeḷein naan eo jaar kōṇaan roñjake im rekar kōṇaan bwe jen katak kake. Im jenaaj eḷḷā jān naan in, eḷaññe elōñ likjab ko in kōmeḷeḷe im kajjitōk ko rej itok ikijjien, jouj im tar Alele eo aṃ jabdewōt iien, epojak in peḷḷọk ñan eok 24 awa joñan wōt aṃ kōṇaan. Kōnke men ko ṃweier ro raorōk kein enaaj itok limoin an tōñouj lọjilñōṃ im rejañ eok kōn ta je kein jekar jeraaṃṃan kaki jān raan ko. Kiiō jenaaj eṃṃakūt im jejāmin pād wōt ilo kona jab in jej pād ie kiiō ke ej ṃōttan kona ko emān ak Alele TV program ioon mejatoto ekōṇaan bōk kōj kiiō ṃōk.